بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله. Хастам бу Далла. نحمده, цунна хастам бо вай. ونستعينه, цуьнгара гӀо доьху вай. ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай. ونستغفره, цуьнгара гечдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. АллахӀ Делах ларло вай, вай дегӀах хьайолуш йолу вон Ӏамалах. من يهده الله, Дала Ша нисвинарг, فلا مضل له, и тилон цхьа а ма вац. ومن يضلل, Ша тилвелла хилларг, فلا هادي له, и нисван цхьа а ма вац. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург, وحده, Ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шен декъашхо а воцуш, وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама, ولو كره الكافرون, керста нахана и ца деззехь. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера къинхетам, маршалла хуьлда вай Делан элчанна а, цуьнан динан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга-сайга хьалха деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш. وأطيعوه, цунна муьтӀахь хилалаш. إن الله, бакъволуш а Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхоьручаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал еш, ша сов волу АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: وأن الساعة آتية, бакъволуш а къематде догӀуш хиларх цхьа а шеко яц. وأن الله يبعث من في القبور, бакъволуш а Дала денбина гӀовттор бу кешнаш чохь берш. Вайн массарна а ма хаъара, цхьанна а бусурба стеган ийман кхочуш хир дац, цуьнан ийман кхочуш хуьлуш дац, и тешаш вацахь къематде тӀедарх. Оцу къематдийнахь хир долу хьал Дала сийлахь долу Къуръан чохь вайн массарна а кхеттал дийцина, цу дийнахь хир йолу халонаш Дала вайн массарна а кхеттал сийлахь долу Къуръан чохь ялийна. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь къематден хьал дуьйцуш, цу дийнахь хир йолу хало юьйцуш: يا أيها الناس, хӀай адамаш, اتقوا ربكم, шу кхералаш шайн кхиош кхобуш волчу АллахӀах. إن زلزلة الساعة, бакъволуш а къематан мохк бегор, شيء عظيم, деза а доккха а хӀума ду шуна. يوم ترونها, оцу дийнахь шуна шайна гур ду. تذهل كل مرضعة عما أرضعت, массо а доьзалхо вакхийнарг йицлур ю ша вакхийначух. وتضع كل ذات حمل حملها, шен дегӀаца мохь болу зударша хеназа мохь охьабуьллур бу. وترى الناس سكارى, адамаш дехна гур ду, وما هم بسكارى, дехна хир бац уьш, ولكن عذاب الله شديد, делахь Делан Ӏазап чӀогӀа хир ду цу дийнахь. И къематде оццул хала хилча, и къематде оццул Ӏаламате хилча, нанна шен доьзалхо цу дийнахь вицлур хилча, тахана вай хьахо деза цу къематде герга хӀоьттича, и де къематде герга деача хир йолу билгалонаш хьахо еза вай. Оцу къематденна кечам бан беза вай, оцу АллахӀ Дела герга деза вай. Къематден билгалонаш алсам ю. Уьш йийцина, шайерш йийцина вай тахана девр дац делахь. Тахана заманахь хӀиттина йолу билгалонаш, тахана заманахь яьхкина йолу билгалонаш хьехор ю вай. Уггар хьалха йолу билгало, Делан салам хуьлда элчано аьлла шен хьадисехь: بعثت أنا والساعة كهاتين, аьлла, ши пӀелг хьалаайира боху Делан салам хуьлда элчано. Ша ваийтина шуна къематдийнан герга хӀара ши пӀелг санна, аьлла боху Делера салам хуьлда элчано. Мел тера бу ши пӀелг? Цу кеппара Дала герга ваийтина Делера салам хуьлда элча. Цуьнан и ваийтар, цуьнан уммат гучудалар билгало ю шуна къематде герга хилар. ШолгӀа йолу билгало нахана юкъахь тешам бан. Делера салам хилда элчано бах шен хьадисехь: «Иза дуййиӀатил амана», нахана юкъара тешам дӀабаьллехь, «фантазирис саӀа», къематдийнах кхоьруш хилалахь. И герга ду хьуна, и бохург ду и. КхоалгӀа йолу билгало, Делера салам хилда элчано шен хьадисехь Жабраил-малик деана, шен дин хьоьхучу заманахь шега хаттарш дича Делера салам хилда элчане хаьттина Жабраил-малико: «Мата саӀа», къематде маца хир ду аьлла. Делера салам хилда элчано элира бах: «Хаттар деш долу хьол дукха хууш вац ша цунах лаьцна», аьлла. ТӀаккха Жабраил-малико хаьттира бах Делера салам хилда элчане: «Билгалонаш йийцахь, цу къематде билгалонаш йийцахь», аьлча. Делера салам хилда элчано аьлла: «Ан тарал хьуфатал Ӏуратал Ӏалата риӀаа шаи ятатӀавалуна фил буньян». И ду хьуна, аьлла Делера салам хилда элчано, даьхни дажош Ӏуй, кӀе болу даьхни дажош болу Ӏуй, тӀе доха а, кога доха а доцуш, гӀаланашкахь ирх игӀар. ЙоьалгӀа йолу билгало, къематде тӀедаа герга хила йолу билгало хӀун ю хьуна аьлча, адамаш юкъахь долу хьал хийцадалар. Доьзалхо дена а, нанна а Ӏеса хила. Делера салам хилда элчане хаттар дира бах Жабраил-малико къематде билгалонаш йийцахь аьлча. Делера салам хилда элчано элира бах: «Ан талида амату раббатаха». И ду хьуна, элира бах Делера салам хилда элчано, нано шен эла ер ду хьуна, элира бах. Цунах лаьцна Ӏелам нах хӀун боху хьуна аьлча, хӀусамехь доьзалш эла меттиг хьалацар, ден а, ненан а меттиг, лай меттиг хӀусамехь хилар. И ду хьуна бах. Тахана вайна а, шайн бусург нах, тешам вайн юкъара байна хилча, доьзалш дена а, нанна а мутӀахь ца хилча, кӀел, ша шу дийр ду а ца хууш долу къаьмнаш, церан гӀаланаш ирх яхана хилча, и Делера салам хилда элчано цхьа 1400 шо хьалха дийцина долу хӀуманаш, тахана вай хьал дийцуш санна хетий шуна массанна а? Тахана вай оха заманахь вайна тӀееана йолу зама со йийцуш санна хетий шуна? Доьзалхо дена а, нанна а дуьхьал валар, дена а, нанна а Ӏеса хила аьлла. Ӏело дийцина а, Делера реза хуьлда цунна, Делера салам хилда элчано дийцуш хезна шена аьлла. Делера салам хилда элчано элира бах: «Ша дийцуш долу хӀуманаш шуна юкъахь даьржича, хаалаш къематде герга гӀоьртиний, хаалаш шайн тӀе баланаш дуьстур дуй», элира бах Делера салам хилда элчано. Асхьабаша хаьттира бах: «ХӀун ду уьш, я Расулаллах?» аьлча. Делера салам хилда элчано элира бах шен хьадисехь: «Иза атаӀа ар-раджулу завджатаху ва Ӏаккъа уммаху». И ду шуна, и элира бах Делера салам хилда элчано, цхьа къонах шен зудчунна мутӀахь хила, шен нанас эгӀар. «Ва барра садикъаху ва джафа абаху». Шен доттагӀчуьнца гергарло чӀагӀдар, шен деца юкъаметтиг хадийр. «Ва акрама ар-раджула махафата шаррихи». Ша санна волу, ша санна болу къонахий шех, церан зуламех кхера а кхоьруш, и къонахий цара совгӀаташ дан буьйлабелча, и ю шуна и билгало, элира бах Делера салам хилда элчано. Цхьа 1400 шо хьалха Делера салам хилда элчано дийцина долу хьал, тахана вай хьал дийцинчу санна хетий шуна цо? Тешам юкъара байна вай. КӀеззиг бусург нах карор бу юкъахь вовшах тешаш. ХӀусамашкахь ден а, ненан а меттиг хӀун ю хьуна аьлча, лай меттиг ю церан. Эла меттиг кӀанто хьалоцу, я йоӀа хьалоцу. ЙоӀо дийца, кӀанто дийца дас-нанас дан дезарг. Доьзалхо хила ма езара лай меттиг хӀусамехь. 50 шарахь, 50 шо хьалха, кӀел ша шу дийр ду а ца хууш долу, даьхни дажош долу къаьмнаш, оха заманахь, оха Ӏалам чохь уггар лекха гӀаланаш еш ду и къаьмнаш. Ӏелас дийцина долу хьадис: шен зудчунна муьтӀахь хила, шен ненаца эгӀар ду шуна, шен доттагӀчунца дика а хила, шен деца юкъаметтиг хадийр ду шуна. Ша санна волу къонахчунна кхера а велла, цуьнан зуламах ларлуш, цуьнан совгӀаташ телор ду шуна, элира боху Делан салам хуьлда элчано, пхоьалгӀа йолу билгало къематде герга хӀотта йийцуш. Делан салам хуьлда элчано элира боху, и зама хир ю шуна фитнех юьзна, Ӏаьржа, бодане йолу буьйса санна. Фитнех юьзна зама хир ю шуна и. «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا», Ӏуьйранга вер ву стаг, бусурба а волуш, керста, суьйранга вер ву и, керста а волуш, элира боху Делан салам хуьлда элчано. «ويمسي مؤمنا», суьйранга вер ву и, бусурба а волуш, «ويصبح كافرا», Ӏуьйранга вер ву и, керста а волуш. «ويبيع أقوام دينهم بعرض من الدنيا». Къаьмнаш шайн дин духкур ду кӀеззиг долу, хӀумма а йоцуш йолу дуьне дуьхьал къаьмнаш дин духкур ду, элира боху. Ӏуьйранга вер ду адам, бусурба а долуш, суьйранга вер ду керста а долуш, суьйранга вер ду муъмин долуш, Ӏуьйранга вер ду керста долуш. КӀеззиг болу дуьненах шайн дин духкур ду оцу къаьмнаш цу заманахь, элира боху Делан салам хуьлда элчано. ЯлхалгӀа йолу билгало, Делан салам хуьлда элчано билгалъяьккхина йолу. Жабраил-малике хаьттира боху Делан салам хуьлда элчано. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чу кхин дуссур дуй хьо, латта дуссур дуй хьо хаьттича, Жабраил-малико элира боху, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа ялхазза дуссур ду ша аьлла. Уггар хьалха дуссур ду ша, адамашна тӀехӀиттина болу куьйгалхошкара нийсо дӀаайъийр ю ша, элира боху. ШолгӀа дуссур ду ша, латтера бехке дӀаайъийр ду ша. КхоазлагӀа дуссур ду ша, къонахий дегнаш тӀера къинхетам дӀаайъийр бу ша. ДоьазлагӀа дуссур ду ша, зударшкара эхь дӀаайъийр ду ша. Тахана и билгалонаш, и ялхе билгало, Делан салам хуьлда элча и пайхамар хилар билгало ю шуна и. ХӀунда аьлча 1400 шо хьалха вай тахана хӀуттур долу хьал, вайн тахана тӀедогӀур долу хьал Делан салам хуьлда элчано дийцина. И ялхий хӀуманна юкъахь, вайна юкъахь доцург цхьаллиг цхьа хӀума ца карадо вайна. Вайна юкъахь дерниг карадо вайна. ТӀаккха ойла ца езар вай тахана? Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь далийна долу аятан ойла ца езар вай? Дала ма боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد». ХӀей адамаш, кхералаш шайн кхиош кхобуш волчу АллахӀ Делах. Баккъалла а къематде назар деза а доккха а хӀума ду шуна. Цу дийнахь шуна шайна гур ду шуна. Йицлур ю массо а бер дакхийниг ша дакхийнчух. «وتضع كل ذات حمل حملها», шен дегӀаца мохь болу зударш хеназа мохь охьабуьллур бу, дукха Ӏовжаме и де долуш. «وترى الناس سكارى», адамаш дехна гур ду шуна. «وما هم بسكارى», бехна хир бац уьш. «ولكن عذاب الله شديد», делахь Делан Ӏазап чӀогӀа хир ду. Тахана дуьнен чохь Деле вай дерзалуш хилча, Деле дерза дезар вай. Тахана дуьнен чохь Деле къинхетам беха, гечдар бехалуш хилча, къинхетам беха безар вай, гечдар беха безар вай. Ма кечам бан безар вай оцу денна. Цу дийнахь Дала гергара нах къестош де хир ду и. Адамаш къестош де хир ду и. Цхьаберш Дала шен къинхетамца ялсамане ниӀмате кхачор бу. Цхьаберш Дала шен нийсонца, Дала лардойла вай цунах, жоьжахати чу кхачор бу. Я АллахӀ, везан Дела, оха хьайга доьхуш доцуш дийнахь буьйсанна ниӀматаш латтий ахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, оха хьайга доьхуш доцуш дийнахь буьйсанна рицкъаш латтий ахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, оха хьайга доьхуш доцуш яра бусурба динехь нисдий ахь тхо. Я АллахӀ, везан Дела, бусурба да-нана а делий ахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, паргӀато елий ахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, машар белий ахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, хьайга йоьхуш йолуш тахана, оха йоьхуш йолу ялсамане лохьа тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, хьайга йоьхуш йолу ялсамане лохьа тхуна тахана. Я АллахӀ, везан Дела, хьайга йоьхуш йолу ялсамане лохьа. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله.